Ka NEHU Deen Upadhyaya Community College and Skill Development Centre Wahiajer kawa man ka chnat puræ yong ka North Eastern Hills University, NEHU, ha ka 18 tarik uni u bnai da pangkut ko ya ka esikai chna kchu khyndaw, pottery, wa ñiaw sngi kawa da pynman naduh ka 10 tarik haduh ka 17 tarik uni u bnai, wei da em kamwa liphaw ngut ki chynrang wa kynthai wa wan chah sikai na ki chnong wa phær ka ri lum Jaintia. Ha kani ka sngi da wan emlang u Professor S Umdor, Pro Vice Chancellor ka NEHU kam u kongsan, u Lucas Jat Dkhot ka chnong Wahiajer kam u symbud kongsan, da emlang le u F R Sumer, Principal kani ka Community College, u Latu Nartiang, Branch Manager ka Meghalaya Cooperative Apex Bank Ummulong, wa kiwa chah sikai. Kiwa heh wa sian ha wa i yei klam da i khublei ki ya kani ka Community College wa chim ko yei kit khlieh, wow pynman ya kam kini ki jait sikai wa yei wanrah chibun i myntoi ya ki khynnah wa chah i sikai. Da yaroh ki le ya kiwa pynlai kani ka college wa da pynchlur ko ya kiwa wan chah sikai u pynlut yumut ki hei tip i stad wa yoh ki lyngba kani ka esikai, wei yow pynyoh pangkdaw ki ya kiwa chim bynta, kamjooh le ya kiwa chong chnong ka Wahiajer wow sngewthuh ki u ri kyndong ki yeiwa esikai wa kyrpang kani ka college nei por chei por, iwa yei wanrah chibun i yoh myntoi. Da kyntu haroh ki wow pynemkam hok yei tip iwa yoh na kani ka chlem esikai, khnang yow yoh ki ka lad u kyrchan hei kamai kajih yong ki, wei wow ye ki u yeng hei kjat yong ki hi. Kyntu haroh ki ya ki khynnah wow kreh chitom ki, wei wow buh kyrpang yei ni i tip tynre iwa yoh ki na kani ka esikai, wei wow kyntu kynrong ya ki bru yong ka imlang sahlang ha ki jait kam ka chna kchu khyndaw, dei rukom chna, iwa pynemkam dei kti neibhah wa man ko kam ka lad khayi, kawa kyrpang ha pyrdi ki jait bru wa phær wa phær, ymtoh du ha ka jylla yong i, wat ha ka leng ka ri India. Da pangkut ya kani ka yalang deiwa sam ya ki certificate cha ki khynnah wa chah sikai, wei da e yei kyntien i khublei na u Wellness Rymbai, Program Coordinator kani ka college. Kam ki trainers kiwa em hei ni, next step, wa ye ki pynmih apo nyau ski kat kini ki tiar. Kini ki tiar ki man ki kong ki da lai bi support kan, da lai bi ki museum, kam kitu kiwa hapoh kini ki Mughal step bar, semua jo lai pa ye. Chibun yo kam kini wa, bo ye, wa chna ki de. Tamu di siang ku meli, hau yoh ki khynnah yoh ki, lyngba kini ki nonghikai phi wa ye phi kat kat kini ki tiar pynmih. Tengah mukwa ma chibun na tin, tele mi wan wan i jingïarap phi de mata ka banking, lane ka finance ko ïarap phi wa toh i loan, lane i wan wan de mata ka mor bu mar mbai phi wa toh i subsidy ro. Wan i chim wa nga ko bank. Ong ba, kane ka college, wat la ka dang sdang ha barit, hynrei lashai lashisngi lada ka ïoh support kaba biang na sorkar, kan dei kawei na ki lad ki ban ïarap shisha ïa ki khynnah jong ngi. Kaba ki khynnah da dep graduation baroh khait ngi kwah ban long graduate. Hynrei ki lah ban pyndonkam ïa ka sap ka talent ka jong ki. Khnang ki lah ban pynmih ka kamai kajih da lade hi. Tæ kan shong ne phi, haba ngi ïohi kine ki pottery. Phin da leit sha Police Bazar, ka tourism ka dei kawei na ki lad, ka sector kaba heh ha jylla jong ngi. Kata phi tip. Phin da leit mynta, phin da leit Disha, hangta ha Jiva Resort, ha Nongpoh, phin ym ïoh tang ban rung ruh. Namar dap da ki tourist kiba wan nabar. Baroh khait ki tourist ki kwah ban wan, Jammu Kashmir mynta, naru ba jam tu pal ngon, baroh khait ki kwah wan shane. Lada phi leit ha Police Bazar, phin peit ba, ha kito ki jaka hakhmat Police Bazar, phin peit ki briew ba wan ki tourist, ki die ki shawl Naga, ki die ki wait, ki, you know, ki siang ding, bun ki die ki cane product. Kiba mih dei ki siej ne ki ne thri. Kum kine ngam pat da ïathan. Nga ba shet rung ha, nga ba ling ha rung, man la ba wan guest ha NEHU, ngi hap ai gift, ngi ai da ki shawl ryndia. Dei na, ne ngi ai da ki basket, ne ngi ai da ki wait ki sum ki barit barit, phi ïohi kito mo. Ai, marsin mi kane ka teng ba ki ong ka Deen Dayal Upadhyay Community College and Skill Development Center. Bun kiba la noh mynsiem ki ong, oh, ym dei kata ka NEHU, ki ktien Pnar mo, ong, yi, i nang muri ong i, jan u yoh kata ka NEHU, yoh kata ka jingpure kawa biang biang bha ne bha le, toh kat ka mo man hi, man hi ryngkat ka da ni wa kata ka NEHU wa em Shillong. U yoh kata ka jingpule. Tæ dei em, ka don kata ka jingsngew diaw, ba ki ong, oh, kata ka jingkhmih lynti jong ngi kam ïadei satia, katkum kata ka jingmang jong ngi naduh ba sdang haba ngi ai ka jaka. Nga ruh nga dei wei na ki member ba ïadon bynta lang ha ka por ba ngi la aiti ïa kane ka jaka sha ka NEHU na ka bynta ban buh ïa kane ka center, kane ka college ha kane ka shnong jong ngi. Bad ha kawei ka liang nga lah ban ong ba ngi sngew sarong, wat la ngi pyrkhat ha kata ka dur na ka bynta ka academic program, hynrei haba ngi ïohi pat mynta ka jingïohi jngai jong ka sorkar ba ka buh ïa kane ka community college hangne, ngi ïohi ba shibun ki khun samla jong ngi ki ïoh myntoi na kane ka college. Namar, kumba la ïakren shakhmat, kane ka dei ka centre na ka bynta ban ai kita ki skill development na ka bynta jong phi ki khynnah samla khamtam ha kine ki thaiñ jong ngi. Hynrei haba ngi phai khyndiat mynta shaphang kane ka jingim jong ngi, ngi ïohi ba shibun kiei kiei kiba long kiba eh ha ka jingim jong ngi, khamtam ïa phi ki khynnah samla kiba wan shah training ha kane ka college jong ngi. Namar balei nga ong kumta, haba ngi phai sha ki jingpule jong ngi, ngi la dep ïa ki MA, ngi la dep haduh PhD, hynrei haba ngi phai ha ka liang ka ïoh kam ïoh jam ka long kaba shitom haduh katta katta. Tæ lada ngi phai ha kawei ka liang, hooid lada dei kata ka academic centre ruh, hynrei lada ngim ïoh kum kine ki skill, ka mut mynta long leh noh ei haba ngi pule, ngi shu pule bha ha ki kot ki sla jong ngi, hynrei ka jingmyntoi pat ka long kaba eh, namar shibun kiba la pass ïa ki kyrdan bapher bapher, hynrei katba ka post ka don tang kawei, ar tylli lane ñiar eh ban ïoh 50 tylli ki post ba ngin ïakhun na ka bynta ban ïoh ïa kata ka survival ne ka jingim jong ngi haba ngi kwah ïa ka jingtrei. Tæ kumta ha kane ka por nga sngew, ha kawei ka liang nga ong nga sngew sarong ba ka sorkar ka ïohi jngai na ka bynta ban wanrah kum kine kiei kiei khnang ba ngin ïoh ïa kata ka jingtip ka jingnang, bad khadduh ka dei ruh ka jingmyntoi ïa ngi kumno ba ngin im, kumno ba ngin ïaid, ngin ïoh ngin biang ha kata ka longbriew manbriew jong ngi, ha kata ka jingim jong ngi kum ka ïing ka sem. Tæ nga sngew mynta hangne nga pynshlur ïa phi khynnah baroh kiba wan training hangne, bad nga sngewnguh ruh ïa kine ki trainers kiba la wan ban ai training ïa ngi na kane ka shnong Larnai, kiba ai ïa kane ka jinghikai ïa phi ki khynnah kiba pynlut por ha kine ki hynñiew sngi na ka bynta ban shah training, ban ïoh jinghikai kumno ban ïeng ha la ki jong ki kjat.